Ina ro ama, bibi ro paman, ta tu'u mena ra kara waktu sa Halo. Halo. E Klose, bune haba? Haba tahompa ni, do'o jaku lao supu ra hengge re ni. Bune haba nggomi? Sukura e. Mai lampa-lampa japa ara uma ke ni, ndai ntoir da nggahi angi ore, tampu'u na ai nain politi ma sampe sa ake. Ando cou ma ncara, nggomi ba da caki nahu la ede ma mbani ku di nahu. Ma'alum wunga emosi, nahu ka'o ku te'e nomor ede wa'u, loa lalop ka'o ba nggomi te ede re dou ma emosi, nahu ka'o na'e ku Klose. Dou ma sampula pa ma te'e politi cilaka e, politik ka setiap detik re na berubah. Ba gara-gara politik po iha kai hubungan keluarga boe kai angi re, soa e tiwa'u di lo'i. Wati ni kasimpa mena Klose, siapa tahu pitim 500 loa ndadi 1 juta, pitim 1 juta loa ndadi 2 juta, pitim 2 juta loa ndadi 4 juta. Ngolu deka kan ore piti mantadem balanja. Edem pa soa ni, soa ka andon mai oren, mai sato'i-sato'i, soa ra ndawi ndaim re. E cilaka e, piti 500 re ma ceiku sato'i, ngahas kai baso re ma ngaha sagela-gela kone. Ma ne'es ore piti re karawi pu, aina boto politi. Ma'alum nafsu Klose cina e, ando bade di ma lao iha ndake na. Bade si buta kanongko re, aina rewo sama buta kanongko mu, rewo pa labo dou ma loa. Ma bade ku lao ra maina, ma ceiku da wara amam dosa di ana. Ando pori anam dosa di ama. Ama na mbei si ngaha dari hasil boto ana na, ede ku dosa ama di anan de. Kan ndadi carama nahu eda ku ndake rawi nggomi ke, pai ka bade ayat nahu ke, ka wa'ur lambom nahu kai ayat-ayat nggomi re, bau ba lepe-lepe mu. Mai ara uma la Barahi ke, wara ne'e ku nuntu, wara carita ma wunga viral ke. De iyo ra, nahu ma lao ta ede nggara ndede si. Au ne'em carita di nahu nggomi re, Klose lenga e? Aca-aca, nehi-nehi. Wunga viral ndoke pelakor de Facebook ka, aka Marina wali kejadian ka. Dua kali kai ake Marina mbou ngarana re. Katolu kali kain pede re wedi pa cepe ba nahu logo Marina pede re kani saruncu, kani garagaji, kani binggu, kani some. Ando ku nggaro ka. Di sadia wea romo, karena ta aka ku ore kain dou ma karawi adegan bercocok tanam re. Sadia kai ba nahu saruncu, garagaji, maco, some re, na loa jaku ra wara hasil kanggihi na bercocok tanam re. Sandake ra ai ke ando wara hasil na. Owa pa ma ntuwu isi doho dana re, ando wara ma losa rau hasil na. Nahu ke wancuku dahu ku lampa aka Marina INN ka, dahu adeku ore anam hade ua si. Pede re repo wali nahu benta ba isi doho re. Na orek pala anam ne'e hade ua aka Marina INN kan, bohak anam ta ndadi ncau, pai na ndadi orem ndadi tentara polisi pala. Harim ma saruncu ka lain harim aka uma saki ra jaga nggomi ede si lenga? Ne'e jaku bade ni. Iyo edaku. Da tupa e labo dangana labo saruncu, wara ndaim sampela ke, na lao wehaku rahi dou. Kombi aka ngaran ada uang abang ku kamiri, nggak ada uang abang ku kalembo ade re ni. Cou si ma ca'u ndai lenga, ndai ando ntau ta piti. Au akibat gaya morim ese, ne'e kani ra lombo ma gaga re, rahi dou di eda, rahi dou di ade, rahi dou di lamba, loaku ra gaga kani ra lombo. Nggara ba masalah kani ra lombo lenga e, ka lao nconggo ba nahu piti karedi koperasi la Yudi cina Mbojo ka. Ne'e si ngupa siwe re, ngupa lalok ma taho, ain ngupa ma wa'ura mpelu, tiwara ketok magic manusia ara Mbojo ke. Pai oto na ntau ketok magic re, konen wara mpelu. Aina nuntum nggomi ma nconggo piti karedi, kone ma ntau piti busi ka na lelo. Nggomi ke ingge-ingge weki ne'e hako harim saruncu, dou ma wara tolo ka na lao tolon, dou ma wara ombo na lao ombona. Miri na ronto fare ka, mbuipu wara wi'ina fare, pala kamiri deka ba harim saruncu ka. Tiwara kone ma sisa aka taho ngaran horo mbangga re ni. Nahu ma lao raka wa'u Ustad Hakim, kombi wara amalan-amalan, pai da horo mbangga na romo japa horo ma kalai ni. Aina, aina, na lao mpoa rongko sin mu saponte pede re, kone ma wa'a amalan sabonto ba langi, sabonto ba dana rau, tisi ntau mu piti, sada kala lalo ra labo harim saruncu ka. Ada uang abang ku kamiri, nggak ada uang abang kalembo ade. Di bade ba nggomi lenga e, wara pi, wara po. Mata di ta ele.